Маршал да шуга, хьамсара телехьежархой! Керда хоамий выпуск я эфире. Лоацца довзийт лоархӀаме дола кердараш. Дулх даар дохкача метте санитарни боарамаш лорадой хьожабар Россельхознадзора урхален викалаш. Наьсаре гӀолла дӀайихьар цар цу хьакъехьа йола рейд. «Дади ков», «ГӀалгӀай лоами», «ГӀалгӀай». Коазой Ӏийсай кхоллам керда боаккхаш, цун уйлаш ма ярра йовза аьттув хилар тахан къаман библиотеке вӀашагӀкхетар. Республика тайп-тайпарча министерства, ведомства болхлоша дакъа лоацаш яр паччахьалкхен университета бассейне дӀайихьа нек дара йола яхьаш. Цун чаккхенах дувц тха выпуске. ГӀалгӀай паччахьалкхе юхаметтаоттаяь 25 шу даларца дийза скайранинг оала яхьаш дӀахьоргйолаш укх шера республике. ХӀаьта спортивни лакха лоархӀам бола уж яхьаш дӀайихьарца дозаденна хаттараш доашхаш, Евкурнаькъан Юнус-Бека вӀашагӀкхетар хилар вице-премьерца Йовлой Урусханацеи спорта министра декхараш кхоачашдеш волча Алхазурнаькъан Даудацеи, иштта Россе ГӀалгӀай мехка альпинизма йолча федерацен викалашцеи. Цига белгалма даьккхар, 3000 метр лакха болча Маьт-лоам тӀа балар укх шера июнь бетта дӀахьоргда. Цу яхьашка дакъа лоацаш хургба Россера тайп-тайпарча регионашкара спортсменаш. Студенташ, спорта ветеранаш, воккха а, зӀамига а ца къестовеш, лоӀам мел болчун аьттув хургба цу юкъе ваха. Я как представитель комитета спортивного альпинизма Федерации альпинизма России, мы зашли на Столовую гору, ну, это неправильно, Столовая гора, там святилище, святое место ингушей, и мы поднялись, там, кажется, от дороги перепад 2000 метров. Для нас это уникальное место, и мы бы хотели предложить Министерству спорта организовать уже в этом году этап кубка, 22 июня. Какой-то этап. Нет, не этап пока. Это будет просто в честь 25-летия массовый забег на вершину. У нас есть вид альпинизма скайранинг. Это вот бегом, да? Да, и эта трасса отвечает всем требованиям, и даже международным. Это бег в гору. Бег на скорость, да? Да, да, на скорость. Да, то есть Бег у них на Эльбрус, бег, это за границей это тысячи людей участвуют в таких соревнованиях. И, в принципе, здесь получается у нас очень удобно. Здесь у нас и скальный класс, и технический класс, если мы ещё проведём И разновидность скайранинга, да. И здесь перепад удовлетворяет полностью, расстояние удовлетворяет полностью. Просто просим вас поддержать. Масса людей будет идти. Если они как-то, может, сразу не будут участвовать, но мы их пригласим, естественно, быстро, а не медленно, но мы пригласим ведущих спортсменов, которые на Эльбрус забегают за 3 часа. Запишите у себя и проработайте уже в этом году, да, в честь 25-летия республики. ВӀашагӀкхетаре иштта белгалъяьккхар ГӀалгӀай мехка укх бетта дӀайихьача чемпионата чаккхе. Что было сделано, республика, конечно, оценена полностью всеми участниками, и, в общем-то, пресса очень такая хорошая. Вот. Конечно, давно такого отношения не было. Была создана инфраструктура. Конечно, знаете, можно сейчас в чём угодно найти огрехи, вот, и можно долго говорить, что было, что не было. Я скажу о недостатках, но если в целом говорить, в зимних условиях, в тех условиях, которые были, вот, ту инфраструктуру, которую сделали, конечно, она очень хорошо помогла спортсменам. Вот. Конечно, они могли бы спать и в палатках, сами готовить себе еду, но если кто обратил внимание, как люди шли и что они шли, то есть команды шли, это были суперальпинисты, которые шли стены. Вы видели, ночевали, и были не всегда хорошие условия, были плохие условия. И когда у них есть тыл, когда они могут спуститься, в тепле поспать, покушать, приготовленная еда, еда бесхитростная, но очень вкусная, хорошая, качественная. Это очень много значит. Это предопределило общий фон успеха соревнований. ДӀахьа дохкача моттигашка, къаьстта дулх даараш долча метте, юхкархоша санитарни бокъонаш лорае хьожаш, Наьсаре гӀолла рейд дӀайихьар Россельхознадзора урхален викалаша. Уж юхкара бокъонаш юха а кердаяьхар цар цу хӀамах пайда беш болча наха. Рейда доакъашхоша белгалма даьккхар, наькъа йисте машинаш лелача метте къайладаьккха доацаш дохкаш долча дулх даарах тайп-тайпара лазараш хила тарлу. ХӀаьта из тайпа йоагӀа бокъонаш лораеш йоаца моттигаш кхы а гучаяьхар цар рейд дӀахьоча юкъа. Из деррига зувш хилар тха съёмочни тоаба. Наькъашта йисте бокъо йоацаш хӀамаш йохкача метте тха камеро хьалаьца сурт эцархой цкъаршай цецбаха а, царна бохам бе мегаргда. Бакъда юхкархой шоаш цу гӀулакха цхьаккха тайпа шек бац. Съёмочни тоаба бӀаргагушше цу сахьате къайлабоал уж. Циска мара кхы хӀама дац из моттиг лораеш. ХӀаьта цу гӀулакха тӀахьожам бечар ма аллара, укх тайпа дохкар-эцар бокъо йолаш дац. Это то, что мы видим, это нарушение требований закона Российской Федерации о ветеринарии и о качестве безопасности пищевых продуктов. Россельхознадзора викалаша леладечунга хьежаш, юстара лаьттача юхкархочунца къамаьл де аьттув баьлар тха. Укх тайпарча хьале товар дохкарах цхьаккха толхадар хетац кхалсага. Я работник была, я знаю, это всё торговый работник. Но если вы работник были, вы же знаете, что это незаконно продавать таким образом? Ну, нам, нам так сказали, чтобы мы не стояли, машинам не мешали, проездные машины, чтобы мы не загораживали. Это Харсиевская доля, а это администрация сторона. Цу тайпа сурт да кхыйолча метте. Бакъда массаза санна йохкархоша лехаш дола бахьанаш цхьаккха тайпа хьа ца эцаш, шоай болх дӀахо хьокху комиссе викалаш. Масала, укхаза латтача йохкархочо яхачох, цунга эшаш мел дола каьхат долаш да, хӀаьта уж хьахьокха аьлча, жоп цаӀ да. Ма хӀанз мара каьхат мича лайта, йикъе йиц гуча. Хьан мича ца из Ӏадехка кхаччалаш каьхаташ, ну, я соберу. Иштта Россельхознадзора викалаш цецбоахаш да охьта латта котама когаш. Бакъда из хьалхийца а хийца, закона яхача тайпа дӀахьоргба ший болх, аьлар йохкархочо. Сона хайна дац, бакъдар, я хӀанз мара аз хьайийлаяц тика, ну, хӀаьта справкаш, каьхаташ доахаргда. Каьхаташ хургда, каьхаташ доацаш дӀайохка йиш йолаш, я аз проверена. Хьажа из де мара я котам, ну, Ӏайийлац. Ну, хӀанз мара аз тика хьайийлаяц, ну, каьхат а массадола хӀама хургда дальнейшем. Цу тайпа дулх эцаш нах кхетаде деза, цун цхьан наькъа тӀара дом санна, унахцӀено зене йола дукха хӀамаш хулилга. Из иштта дале а, юхаозалац цхьацца бола бахархой. Бакъда Россельхознадзора болхлоша кхы вогӀа йола моттиг жайна хиннай. Тахан кхоачам боацараш теркал ца деш дитацар рейд доаккхашхоша. Цу метте 100 тум гӀод техар цар йохкархошта. Цудухьа кхетачох, массехк ди даьлча шоай болх дӀахо а дӀахьоргба укх наха. ДӀахо «Фабричная» оалача урам йола кафе йийра Россельхознадзора викалаша. ГӀашлой а, машинаш а лелар, дӀа мах хьийзача метте узбекски плов дохкаш латта нах. Дулх мича леладу аьнна шоашта хаттар далча, шеллатаргаш йолча метте комиссе дӀайигар йохкархо волча Хьасано. Бакъда уж яьсса хиларал совгӀа болх беш яцар. Это что, рабочий холодильник? Там пустой, за это. А пустой мне зачем нужен? А вещи никого, ничего нет пока. Использовали. Мы туда ложим мясо. Нет, утром берём, не поставим в холодильник. Укх тайпара рейдови мероприятеш ма хулла дукхагӀа дӀакхахьа болх беннаб Россельхознадзора болхлой. Из дувзаденна да лоалахь уллача цхьан республике оалхазара грипп оала лазар гучадаларца. ХӀанз вайна гуш бесса нарушенеш дукха, бакъдар аьлча. Йохкаш йола котам хӀама, неположенном месте йохк акхар. Цхьаккха каьхат хӀама дац на руках. Цхьа из да. Ерриг ихи машинаш лел, дом ба, всё это же оседает вот на продукты питания. Потом это уже на здоровье сказывается, южил нах, танахьун негативные последствия хулац нах. ХӀама йохка, эца бокъо йолаш, белгалъяьча метте мара болх дӀабахьа йиш йоацилга йохкархошка кхетадайтар да укх тайпарча мероприяте керттера декхар. Ерригача санитарни нормашта тӀатовжаш хила еза цу тайпа моттигаш. Бакъда таханарча дийнахьа профилактически къамаьл дарах а, уж толхадараш бахьан долаш гӀод тохарах хӀама хувцалуш дац. Маталнаькъан Жимсари, Тумнаькъан Светлана, Дидигнаькъан Мухьмад, «Керда хоамаш». ГӀалгӀай мехка дика вовзаш, ший кхолламца гӀорваьннача йоазонхочун Коазой Ӏийсай кхоллама сайре дӀайихьар тахан Яннаькъан Джамалдина цӀерагӀча къаман библиотеке. Укх бетта гӀалгӀай метта декада дӀахьош хиларца дийза, йоазонхочун вахар а, цун кхоллам кердабоаккхаш дӀахьоча цу кхетаче вӀашагӀкхийтабар Ӏилманхой, дешархой, иштта Ӏийсай йоазонех пайда эцаш мел вар а. Цига хиннача Хамхой Тамерлана дувц дӀахо. Юхаеш, хоза улув нийсъенна йолаш, тийнараш ловза тоама къоастаю. Коазой Ӏийсай кхоллама могӀараш къаьстта хоза дек укх мероприяте. Авторца цхьана укхаза гулбенна ба гӀалгӀай мотт дика ховраш. Профессиональни безамца ладувгӀа могӀараш дешарчарга. Духхьал гӀалгӀай меттала къамаьл мара хьахезац укхаза аьлча. КӀезига бац укхаза Аюп Ӏийсай кхоллама ше-ше мишта кхетабу дувцалураш. Цул совгӀа сихбала безаш хӀама дац гулбеннараш, хӀана аьлча белгалъяьккха цхьа ха оттаяь яц мероприяте. Со кадза дас ваьннача хана, хьона эггара йоккхагӀа хета Ӏийсай произведени малагӀа я йоах. Бетта сонате яхаш. ХӀана сона хьахетаргахьа, фиер, бетта соната анзар аз, хьона шаши боккханах яр аз. ХӀана сона хьахетаргахьа, цунца дийзаде хӀама, хадиша тор бийса, Нобелевски лауреаташ бий, цар вӀаштӀехьа дац. ДукхагӀа йола ший произведенеш гӀалгӀай меттала язъю Коазой Ӏийсас. Царна юкъе я «Дади ков», «ГӀалгӀай лоами», «Ивизда ГӀазд», иштта кхыдола цӀихеза белхаш. ХӀаьта авторо яхачох, цун шийна эггара дукхагӀа беза болх ба «ГӀалгӀай» яха роман. Цунга гӀолла гӀалгӀай метта еррига кӀоаргале йовзийт цо. ДукхагӀа болча наха шоай къаман мотт кӀезигагӀа бувцача хана Коазой Ӏийсай произведенеш дагадохийт дешархошта вай къаман даьха истори. Иштта вай мотт бицца бара тӀахьех цо. Йоазонхочун произведени керттера уйла из йолга белгалдаьккхар гулбеннараша. Цо яздаь кхоллам беша хьаэттача, цхьанахьа ваха везаш хуле, бийсан наб тӀагӀерташ дале, е оагӀув бийшача, дӀакъовла да аз яхаш, дӀа ца къовлаш хила аз кинишка дийша чакхбаллалца. Накъостхой, хаваж ма аллара, чӀоагӀа лоархӀаме да гӀалгӀай метта декада йодача юкъа тӀехьа дика вай мотт бовзача йоазонхочоа хетаяь укх тайпара мероприятеш дӀакхахьар. ДукхагӀчарна ца довза дешаш а, фразеологизмаш а хул Коазой Ӏийсай произведенешта юкъе. Цудухьа цун кхоллам ца бовзаш гӀалгӀай мотт боаржабарах бола къахьегам цхьаккха тайпа пайда болаш хургбацар. Сукхача Ӏийсай кхоллам Ӏаламате бӀаьхий кхоллам ба, дуккхача сага, из дешачоа дуккха доккха хьаькъал долаш, дикка гӀалгӀай оамал, гӀалгӀай эздел, гӀалгӀай гӀулакх довзийтаргдолаш. Цига денна, вай кхувш боагӀачарга аз а дар ишколашка, вай университете, диссертацеш язъеш, из Ӏийсай кхоллам Ӏомабе, цу кхоллама кӀийлен тӀа язъе оаш, язъе диссертацеш. Нохч-ГӀалгӀай педагогически институте деша вагӀача хана, вай къам мехках даьккхача хана, цар СибарегӀа хиннача вахарех дола истори дӀаязде, гулде волавенна ва Коазой Ӏийса. ТӀехьагӀа «Казахстанский дневник» цӀи йолча произведене юкъе дахар цо вӀашагӀтеха мел хиннар. Уж дувцараш бахьан долаш, 1963-ча шера лаьца Мордове вахийтар Аюп Ӏийса. Вахара а, кхоллама а наькъа тӀа мел нийсъеннача халонаш вохавенвацар из. Цигара цӀавеначул тӀехьагӀа йоазонхочун къахьегам дӀахо а дӀабихьар цо. Цхьаккха шеко яц геттара дика гӀалгӀай мотт Ӏомабе ловш болча наха вай къаман цӀихезача йоазонхой кхолламаш довза дезалга. Цудухьа гӀалгӀай къаман культура а, цун метта кӀоаргал а кӀезига-дукха йовзаш болчар биззача боараме кхетаю цун еррига хозал. Мне очень интересно, меня увлекает этот писатель, и я считаю, что это такое великое достояние нашего народа. Во-первых, потому что он пишет глубоко на глубоком ингушском языке. И вот в его возрасте человек, чтобы на таком уровне трудился, это редкое явление. Коазой Ӏийсас гӀалгӀай меттала язъяь произведенеш вай республике санна доазол арахьа йовзаш я. Кхыча мехкашка бахаш болча геттара боккхача безамца деша Коазой Ӏийсай книжкаш. ХӀара саго, дас, нанас, йишас, вошас, шоай цӀагӀа, шоай тховкӀалах, гӀалгӀай цӀагӀа, яхь хьона аз, арахьа ваьлча вай, арахьа-м Даьла къахетам, вай ха дезар, дуккха метташ ха дезар вай. Из дика да. Цхьабакъда вай кхуврчийсте ди гӀалгӀай мотт бувца веза. ГӀалгӀай метта декада дӀахьоча юкъа цӀихезача йоазонхошца вӀашагӀкхетараш а, литературни сайранаш а ерригача республике дӀакхухьаргйолаш я. Хамхой Тамерлан, Дулакнаькъан Адам, «Керда хоамаш». Москве дӀайихьача къамашта юкъера футбольни турнире дакъа лоацаш хинна ГӀалгӀай мехкара бераш цӀакхаьчад. Цар аьттув хилар Россера санна доазол арахьара баьхкача футболистий ловзарга хьажа. Укх бетта 18-гӀчеи 19-гӀчеи шин дийнахьа дӀайихьар из кубок. Финальни матч йолаялехь вай кагирхошта шоай пхьалхам йовзийтар цӀихезача футболисташа. Цул совгӀа спортсменаш кулг яздаь бургацаш елар вай берашта совгӀата. ХӀиже-хӀиже цхьа ловза дагӀа дар тхоаш, тренировкаш, мастер-класс хьахьокхаш. Са хьаена бургацах ловза гу са цӀагӀа, се доттагӀа са футболист хургва. Из турнир вӀаштӀехьаяьккхар вай мехкахо Куринаькъан Тамерлан ва. Из вар балха декхараш кхоачашдеш байнача болхлой дезал цига бахийтар. ТӀеххьарча заман кхалнах лелабу гӀирс. Шубаш духьашха араяьннача хана дукхагӀа норк, собал яхаш хозар вайна цар цӀераш. Ам бакъда, ха дӀа мел йода Ӏандувхар заманга хьежжа эргадоалаш латт. Хьалха цу хӀаман вӀалла терко еш хинна боацача эцархоша а, юхкархоша а тахк хӀанз уж хьаер никъ. Цудухьа Россе бахархой Ӏехалу боацаш, кхахкхагӀа даь дувхар лаьрххӀа белгалъеш хургдолаш хӀанзчул цхьа шу хьалха соцам тӀаийцар Россе президента. Цу даьча амарна чулоацам ма барра гучабоаккхаш дувц МутӀалнаькъан Жамсари. Ер шиншилла я. Бакъда цун кхакхах яь хӀамаш дукхагӀа йолча хана таро йолча кхалнаха тӀаювхаш гу вайна. Цар цӀока мах а дас хилар бахьан долаш дукха уж оакхарел лувц наха. Цудухьа хӀанз дерригача дунен геттара кӀезига йисай уж садоагӀа хӀамаш. Цул совгӀа цӀий книжка тӀаяьккхай шиншилла. Наьсаре салоӀа-ма цхьан центре вӀаштӀехьабаьккхаб укх тайпара дин гойтам. Центра коллектив тешаш я, садоагӀа хӀамаш наьха карах йолга йолаш доацаш, царца цхьана яхаргйолаш кхеллалга. ЗӀамига ма йий из шиншилла, из миссел мел езаргья из шуба хьаеш. Бераш чӀоагӀа дукха езаш из зверушкаш, царца сакъерда, царна чӀоагӀа хьесташ, ловзаш хул уж царца. ТӀеххьарча 10 шера доккха хувцамаш хиннад кетараш хьаеча производстве. ДукхагӀа уж дувзаденна да Greenpeace цӀи йолча боламан активисташа, уж оакхаре доадергдоацар цар цӀоках яь хӀамаш ма лелае аьнна соцам байта лерхӀаш хиларца. Цу тайпа уйла йолаш я Бокнаькъан Амина а. 13 шу даьлча денз дувха продукци юаш яц из. Цул совгӀа косметика эцача хана цхьаккха тайпа оакхарашта тестировани яь йоацар мара эцац Аминас. Я против шуб. Кетараш лелаяра духьала я со, хӀана аьлча эггара хьалха садоагӀа хӀамаш йоаяр да из. Халас да доацаш дац, наха духьала хозал, шоашта болча тоама лелаеш хӀама да из. Нагахьа санна дӀайха дувхар дезе, масех тайпа долаш да из. Е хозал, из езе искусственни цӀокаш ма дий вайна. Шиншиллах, борцакхах, цхьогалах яь кетараш ийра къиза да. Цхьаболча наха кетараш лелаярах оакхарал хете, кхычар иштта яц цу хьакъехьа йола уйла. Геттара шийла а цӀаккха хилац Кавказе. Бакъда ший лерхӀам беш йолча хӀара кхалсагага хила еза цу тайпа кетар. ХӀаьта из мо дола дувхар доацаш торжественни мероприяти гучавалар хоза лоархӀац тахан латтача заман чу. Шуба лелаяр хӀаране ший доалахьа шийна бакъахьа хетача беса бакъахьа хет сона, но аз лелаю сайна дика хетандаь, бакъдар аьлча. Атта е, яйха е, лелаеш атта е, тӀаювхаш хоза дола. Юкъарлен цу хьакъехьа башха уйла яле, бизнес дегӀаенаш латт. Модельераш ара мел хецац тайп-тайпарча цӀоках яь кетараш тӀаювха кийча ба кхалнах. ХӀаьта подпольщикаш сисхолгех уж хьаеш бокъонца уж санна йохка Ӏомабеннаб. Вай мехкара эцархой иштта Ӏехабе боацаш, цӀоках яьча хӀамашта чип тохарах долча законаца цхьа шу хьалха кулг яздаь хиннад Путин Владимир. Смартфона цхьан программа гӀолла масех секунде лаьца кетар мичара е, сенах яйха аьттув ба лоӀам болчун. Наименование, производитель, вид меха, декларация соответствия и размер. Нагахьа санна чип баьццара яле, Россе ялга белгало е, хӀаьта цӀе бос болаш из хуле арахьара хьачуене. ЦӀоках яьча хӀамашта маркировка ярах йола проект хана юкъа мара лаьрхӀа хиннаяц. 2016-гӀа шу чакхдоалаш соцае езаш хиннай из проект. Бакъда 2018-гӀа шерага кхаччалца дӀахо дӀаяхьа лаьрхӀар законодателаша. Роспотребнадзоре налогови службай викалаша цу тайпа чипаш йихьажара рейдаш дӀакхухь. Контрольно-инвестиционный знак оал цох. Из йоацаш яр, тӀехьа тхона из гучадоале, из хӀамаш хьаяха, яха, гӀоттаеха, уж уничтожить е езаш, иштта хӀама да. 2016-гӀа шерага кхаччалца арахийца кетараш йохкаш латтача хана цу тайпа хувцамаш юкъе дола даьлга вала дагахьа дац. Цудухьа рейд керттера декхар товара чипаш тоха езилга предпринимателашта хьалхадаккхар да. Обязательно хила еза. Иштта ца хуле, шоана наказани хургья шоана и конфисковать е еза шоана. Обязательно хьаеза. Кетар лелаяр, ца лелаяр хӀаране ший-ший гӀулакх да. Нагахьа санна из эца соцам бой, лоархӀаме да цун маркировка йихьажар. МутӀалнаькъан Жамсари, Евлой Зарема, Мержой Майрбек, «Керда хоамаш». Нек дарах йола спорт ГӀалгӀай мехка юкъеяьлча дукха ха яц, цу куцах дӀахьош йолча яхьашка шоай низ-цӀоамал дика гойташ ба ГӀалгӀай мехкара спортсменаш. Республика юха меттаоттаяь 25 шу даларца йиза Магас шахьара администраце викалаша вӀаштӀехьаяьха, нек дарах йола яхьаш дӀайихьар ГӀалгӀай паччахьалкхен университете йолча бассейне. Цига дакъа лоацаш республика тайп-тайпарча министерства, ведомства болхлой латта пхи команда яр. Яхьаш дӀайихьар никъ керда боаккхаш, котало яьккхача тоабан цӀи йовзийт Гелисханаькъан Юсуп. Спортсменаш котало яккха мара уйла йолаш боацилга гуш да дӀачувоалаш. Наьсарерча тоабан доакъашхо вола Къоастой Мухьмад хьалхара воагӀаш вац укх тайпарча яхьашка. Нека дарах йола говзал цо караерзаду ши шу мара деце а, массехказа котало яьккха ва Мухьмад. Царна юкъе да Керченский пролив оалача метте хин дехьа волаш дӀайихьача марафоне дакъа лацар. Тахан ший говзал лакхача боараме гойта лаьрхӀ цо. Я на этих соревнованиях самый юный участник и, надеюсь, я займу первое место. Нека де кийча ба шоай моттигаш дӀалаьца латта беррига доакъашхой. Тайп-тайпара ха яьнна МЧС-ереи, погранични урхалленереи, Наьсареи Илдарха-ГӀалий тӀара спортивни ишколашкареи, ГӀалгӀай паччахьалкхен университетереи еррига пхи команде дакъа лоацаш. Эггара хьалха хӀара тоабан цхьацца доакъашхочо 50 метр цхьайолча нека де деза. Республика цӀайца йиза массехк спортивни мероприяти дӀаяхьа лаьрхӀаш да моттигера Ӏаьдал. В среду планировать деш шахматни турнир я тха на стадионе имени Парчиева, где находится школа шахмат. Тоже там планируем, в кадетский корпус юкъе йолаш, Магасера школаш, лицей, школа Марьям, уж присутствовать деш, планировать деш тоже, 25 шу доалаш на республике. ДӀахо нека де дезаш эстафета дӀаяхьачул тӀехьагӀа яхье чаккхе йовзаргья. Из сиха е кадае чакхъялар бахьан долаш, сиха белгалбаьлар хьалхарча кхаь мугӀарах латта доакъашхой. Хьалхара моттиг яьккхар погранични урхаллен командо. ШоллагӀа хилар ГӀалгӀай паччахьалкхен университета доакъашхой. ХӀаьта кхоалагӀа моттиг Наьсарерча ишкола кхаьчар. Кубкашцеи, майдилгашцеи, дипломашцеи белгалбаьхар котало яьккхараш. На одном дыхании как-то. Даже и не смотрел никуда там по сторонам. Так плыл, плыл себе. И всё. И получилось. Соперникаш во бац, Дала аьнна дале, дика бар, зӀамига бараш, боккхагӀа бараш. Дика подготовка яьй массанега. До Нового года хинна соревнованеш хьежжа дика хиннай подготовка массанега. Бокс, латар, дзюдо, футбол, царех майра дӀатохаш йолаш да хоккей, когсоалазаш хехкарах, нека дарах дола спорт куцаш а. ХӀаьта таханарча мероприяте дика бакъду, боккха палхам беце а, вай нека деш болчар лакха толамаш доахалга. Шеко яц из болх цар дӀахо кхы а дегӀабоалабергболга хиларах. Гирисханаькъан Юсуп, Говрой Аслан, «Керда хоамаш». Укх бетта 16-чеи 18-чеи деношка мукъа кӀалтохаргахьа йола кагирхошта юкъера яхьаш дӀайихьар Минске. Цига дакъа лоацаш дегӀа дозалах 10 категорех чувоагӀа 300 совгӀа спортсмен вар. Царна юкъе бар ГӀалгӀай мехкара баха кагий нах а. Цу метте цар даьхача толамех дувц Дебарнаькъан Хади. Мукъа кӀалтохаргахьа долча латара тайп-тайпарча яхьашка лакха толамаш доахаш хьабоагӀа спортивни клуба латархой. Минске дӀайихьача турнире цхьатарра дакъа лоацаш хилар клуба кхо спортсмен. Эггара халагӀа йолча 69 кила дозал йолча категоре латаш хилар Йовлой Мурад. Шийна хьалхашка оттадаь декхар кхоачашдеш дошо даккхар духьа пхи къовсам дӀабахьа безаш хилар цун. Цига соревнованеш готовиться даьдар аз. Цига пхи схватка яьккхар аз. И хала йоа Беларусь хилар са схватка. Цунца цхьана, ну, физически дика вар из Беларусь. Ну, яьккхар аз цунгара йоах шоца цхьана. ХӀаьта эггара езагӀа йолча 100 кила дозал чудоагӀача категоре дикагӀа ва аьнна белгалваьккхар Галай Вахит. Шийна духьал араваьннача спортсмена цхьаккха аьттув ца буташ латар вай мехкахо. Финальни латар долча хана цунца дегӀа низ, оамал чӀоагӀа йола спортсмен хинна вале а, тӀехдика говзал гойташ котваьлар Вахит. Кабардинка цхьана хилар тӀаккха. Из чӀоагӀа хала вар латаш. Цунца 4:1 яьккхар аз, чемпион Европы волаш вар. Третий схватка хинна, вай иштта за Москва леташ гӀалгӀа кхаьча вар цхьана. Цунца 6:1 иштта хинна финальни схватка. Беларусь вар. Цунца 10:0 иштта схватка яьккхар аз. Россия готовиться деш да тхо, но ер один из этапов оал, хасти лет, цхьана для подготовки. ХӀанз СКФО хила еза тха апреле. Цу апреле тхоай мел состояние хьажа, на международный уровень, даха-даха цу соревнованешта лотабе аьнна бигабар оал жикӀаьнга. Спортивни клуб хьайийлла дукха ха еце а, геттара тесвоаккхаш да спортсменаш даьха толамаш. Къахьегам лакхагӀа хьале дӀабахьарахьа, уж даькъалбувца вена хилар МагӀалбика администраце керте латтар. Укх спортсменаша доахаш дола толамаш дикача оагӀорахьа Ӏаткъаш да кхувш боагӀарашта, аьлар Мамилгнаькъан Шарпудина. Тахан у МагӀалбике дӀахьош латташ бола болх бий, у клубаца связанный болаш кегий нах тахан укхаза дӀаязбаь, тренироваться де чам болаш ба. ХӀанз шоана ма гурра укхаза хьагулбенна дукха кегий нах ба. Тахан багӀа эггара хьалхара йола моттигаш яьха, цӀабаьхка кӀаьнкаш ба вай. ХьатӀакхувш латташ бола молодёжь оал-кх вай цох, е кегий нах, царна бӀарахьежаш, Дала аьннадале, царна нийсса а тӀабаьнна, цу спорта тӀехьа а баьнна, моча хӀамах дӀа а ца бетталуш. Ер массанена накъадаргдолаш хӀама да ер тахан. Дика хила ловш вале, чӀоагӀавар эшаве веза, яхад цӀихезача Брюс Ли. Цудухьа хила мегаш шоай са ца кхоадеш, уж спортсменаш къахьегаш хилар бахьан. Иштта латаш хилча мара ший дагалаьцар кхоачашде а, лакхагӀа толам баккха а вӀаштӀехьдаргдац, аьлар спортсменаш. Вай латархоша иштта яхьашка дакъа лацарах доккха масал хул клуба кхыболча доакъашхошта а. Уж а геттара сиха ба тӀехьа тӀайоагӀача турнире шоай кийчо гойта. Первый старт СКФО я тха, цу СКФО готовиться деш хӀанз подготовительный я тха. Из хьаяц ши кӀира дисад тха цунах, ховргда тхона, цу тӀа я тха старт. Кастлуш аргӀанара яхьашка дакъа лаца дезаш ба вай латархой. Кийчо е дукха ха еце, шоай командо даьхача толамех кхы а дукхагӀа майдилгаш хьатоха лерхӀаш ба спортсменаш. Март бетта 18-ча дийнахьа дӀайолалу мукъа кӀалтохаргахьа долча латара Къулбаседа Кавказа хьалхленаш. Цига дакъа лоацаш хургба виъ спортсмен. Дебирнаькъан Хади, Гатагажнаькъан ИсмаӀал, Гойгнаькъан Хаваж, «Керда хоамаш». Керда хоамий выпуск цу тӀа чакхъяьлар, мехкахой. ДӀахо шун хьажа аьттув ба рекламаги кхоана хургболча хоаттамаги. Шоана баркал тхоца хиларах. Маьрша дахалда шо.